ڈڈیال بہت ہی خوبصورت علاقہ ہے رٹا، اور رٹے سو اگے جا علاقہ ہے او ہے بروٹیاں۔ تو بیسیکلی اج اساں چیک کراساں جو بروٹیاں ویلیج اسی ہے، اج ساڑے نال چموٹے رہے کہ رہے نا۔ اج نی ویڈیو تساں لگسی ہے بڑی سوہنی۔ تو اس ویلے اساں موجود ہاں جی اے چوک وچ، اتھوں جائی اگے جانا علاقہ ہویا بانڈی نا گراں۔ تو اساں جا فوکس رکھیا او بروٹیاں مین روڈ پر رکھیا، تے پار وی بروٹیاں، رار وی بروٹیاں، تے بروٹیاں وچ کس بروٹیاں۔ جی مہاڑے دوستو، سب پورا بروٹیاں نے علاقے نا وزٹ چیک کیتا جی۔ جی مہاڑے دوستو، السلام علیکم، امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہسو، خوش باش ہسو، تعالیٰ نے حفظ و ایمان چ ہسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج اساں موجود ہاں جی تحصیل ڈڈیال، بہت ہی خوبصورت علاقہ ہے رٹا، اور رٹے سو اگے جا علاقہ ہے او ہے بروٹیاں۔ تو بیسیکلی اج اساں چیک کراساں جو بروٹیاں ویلیج اسی ہے، گاؤں اسی ہے، اور اس نے راستے وچ جیہڑے جیہڑے گاؤں اساں او اساں چیک کراساں۔ اس نے راستے چ آخنے اچھنا ہے نکا، بانڈی، اور اس تو بعد اچھنی ہے جی نکی۔ نکا ہویا اور نکی نہ ہویا، اے کس طرح ہوئی سکدا؟ تے باقی اس طرح اگے اچھنا ہے جی بروٹیاں، تے او اساں چیک کراساں۔ اج ساڑے نال چموٹے رہے کہ رہے نا۔ اج نی ویڈیو تساں لگسی ہے بڑی سوہنی۔ تو اج آئی جاؤ، تساں چیک کرانے آں جی بروٹیاں نا علاقہ۔ اساں سفر ہوئی گیا شروع، تے راستے وچ اساں چیک کیتے جی علاقے نکا اور بانڈی نا۔ تے اس ویلے اساں موجود ہاں جی اے چوک وچ، اتھوں جائی اگے جانا علاقہ ہویا بانڈی نا گراں۔ تے اساں جا فوکس رکھیا او بروٹیاں مین روڈ پر رکھیا، تے اسی آخنے کہ اے اگے نکی اس تو شروع ہوئی جانی ہے جی، اے نا جا، اسی تساں بارڈر آخی سکنے ہو نکی نا۔ تو اساں اتھوں ہن سفر گئے شروع کرساں مین روڈ پر۔ اس روڈ پر تساں پتہ ہی ہے کہ مین روڈ ہے، ظاہر ہے مین روڈاں پر ٹریفک وغیرہ جیہڑیاں کافی ہونی ہے۔ اس مین روڈ پر ٹرالیاں بھی چلیاں، گڈیاں بھی چلیاں، موٹرسائیکل بھی چلیاں، کوئی راہ نہیں لبھنا۔ ہن اساں جی بروٹیاں روڈ پر اپنا دوبارہ سفر شروع کرنا ہے۔ وزٹ چیک کیتا جی نکی گرائیں، تو یقیناً تساں پسند کیتا ہوسی۔ اس ویلے اساں نکی گرائیں نے نکی پر موجود ہاں، تساں پچھے چیک کرو، بہت ہی خوبصورت ویو ہے جی۔ اس وقت تک سوات ہے، اتھوں تساں کی سارا علاقہ نظر آسی ہے جی، رٹے نا بھی نظر آسی ہے، اس بعد سرکھی نا بھی آسی ہے، اسی تساں کہہ سکنے ہو، ویو پوائنٹ آخی سکنے ہو جی، رٹے نا بھی آخی سکنے ہو، تے نکی نا بھی آخی سکنے ہو۔ تے اتھے ہی ایک چھوٹی سی مسجد ہے، بہت ہی خوبصورت مسجد ہے، تے اس پر کافی خوبصورت کم بھی ہویا ہے۔ اے نکی گرائیں نی واحد ایک مسجد ہے، جتھے لوک اچھنے تے نماز وغیرہ پنج وقت نی ادا کرنے۔ تے باقی ہن تساں کی جلساں، باقی اساں جا سفر ہے مین سی او بروٹیاں نا، او تساں کی چیک کرانے۔ تے یقیناً آج تساں کی ویڈیو بڑی پسند آسی ہے۔ ذرا تساں چیک کرسو تے تساں کی پتہ لگسی ہے کہ آج نی فوٹیج وچ کیا کیا ہے۔ اس ویلے اساں جیہڑی جا موجود ہاں، او کسے وچ موجود ہاں۔ تے پار وی بروٹیاں، رار وی بروٹیاں، تے بروٹیاں وچ کس بروٹیاں۔ تے اس کسے وچ پانی جائی رہیا، تے اس کسے وچ اساں نظر وی آیا جی کھوہ۔ انے کنواں نہ آخیا کرو، کھوہ آخیا کرو، اردو نا لفظ ہے، اساں پھر اپنی زبان چ آخی رہے ہیں کھوہ۔ تاں اساں کی اتھا نظر آیا کہ کھوہ، تے اس کھوہ ہی لگے ہوئے جی بٹے خسرے، یعنی بندہ پلیار چاہنا ہوئے، کوئی وچ اس نے مسالہ نہیں دینا۔ اس طرح نے بٹے اساں کی اتھوں نظر آئی رہے، تو بالکل ہی او کسی وچ ہے اے واحد کھوہ تک۔ راج صاحب جی، جلا نا؟ جلنے نا جی، اساں اگے یا علاقہ دسنا۔ کھوہ تو عوام تکنی رہنی ہے۔ کھوہ چ ہونا کیا؟ پانی ہونا ہے۔ تو ظاہر اس کھوہ چ پانی موجود ہے۔ تے باقی اساں ہن جلنے آں، اے چڑھائی چڑھنے آں اپر۔ رارلی اساں بروٹی دسی ہے، ہن پارلی دسنے آں، چڑھائی چڑھنے آں، تے انہاں کی عوام یا اپنی کی جے بروٹیاں نی ہے نا، اسی دسنے آں جی بروٹیاں نا علاقہ۔ تو ساڑے نال آئی جاؤ۔ جی مہاڑے دوستو، اساں وزٹ چیک کری رہے سے جی بروٹیاں علاقے، تو اساں اتھے ہی موجود ہاں بروٹیاں وچ، تے اساں کی اتھے چچا لبھی گئے مقامی سطح پر۔ السلام علیکم۔ السلام۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ خیر ہے۔ کیا ناں ہے سونا؟ راجہ اللہ دتہ۔ راجہ اللہ دتہ، مطلب انہاں کی جا دیتا نا، اللہ ہی دیتا ہے۔ اللہ ساری دنیا کی دیتا ہے۔ ناں پیارا، اللہ دتہ۔ اللہ دتہ۔ باقی یہ بہو ہے کہ تساں جا علاقہ ہے بروٹیاں، اے کتھوں شروع ہونا تے کتھا ختم ہونا؟ اے سین بروٹیاں، او پچھوں نی، جتھوں رٹے نی حدود ختم ہونی۔ جی۔ اتھوں شروع ہونا تے او نیچے جانا، اتھوں اگوں حدود شروع ہوئی جانی، مطلب سرکھی، پڑاٹ۔ ٹھیک ہے۔ تے اتھا تک کافی ایریا، کافی ایریا ہے۔ تے بروٹیاں وچ کتنے اک گھر ہے؟ گھر ہے 30، 35۔ 30، 35 گھر ہے، تے اتھا کتنے اک لوک ہوسن، ووٹاں کتنیاں پیاں اس بروٹیاں نیاں؟ ووٹ، جیہڑے لوک موجود ہے او تھوڑے، تے باقی لوک باہر ملکاں گئے۔ باہر ملکاں چ گئے؟ ہاں۔ اتھا بھی ملکاں چ باہر گئے جی؟ ہاں، باہر۔ میں سنتا سی خالی رٹے نے گئے، تے بروٹیاں نے گئے۔ بروٹیاں نے لوک کہڑے کہڑے ملکاں وچ گئے؟ انگلینڈ ہی زیادہ گئے۔ زیادہ انگلینڈ گئے ہوئے۔ تے باقی جیہڑی اتھا عوام رہی رہی ہے، انہاں روزگار کیا ہے؟ او روزگار، کوئی منجھاں رکھیاں لوکاں، کوئی بکریاں رکھیاں، کوئی ٹریکٹر کسے رکھیا، کسے زور گڈی۔ زمینداری کرنے ہے۔ زمینداری ہے، اس تو بعد یہ ہے کہ ہور وی جیہڑی دنیا اج کل نظام چلنا، گڈی ہوئی ہے، ٹریکٹر ہوئی۔ صحیح ہے۔ کاروبار بھی کرنے۔ زمینداری تے چلو۔ باقی ساڑے اتھے میں کچھ تکیا سی، کوئی چیز تکی سی، اے کہ اسی کیا آخنے؟ اسی اردو چ آخنے کلہاڑی تے ویسے آخنے کہاڑی۔ ملنے جلنے ہی ہے، بس خالی وچوں خیر نکلی گئی ہے۔ نہیں، او لکھنا جی، پھر او کہاڑی تے نہیں لکھنا، او کلہاڑی لکھیا جانا۔ تو اسی کدھر جلیا نے؟ اے بس ادھر کوئی ڈنگر شنگر، کوئی کنڈا، کوئی پجا۔ کوئی ڈنگراں سا جلنے؟ نہیں، نہیں، ڈنگراں سے نہیں۔ اے پجا شر دینے سے ہونی یا کوئی بکری لوگ سے کپانا۔ اچھا، بکریاں رکھیاں ہوئیاں سو؟ ہاں، ڈنگر ہی۔ کتنیاں کر رکھیاں ہونے بکریاں؟ 10، 12۔ 10، 12۔ اے ڈنگراں کی وی ایسا جو ہونے، کاہ شاہ کپنے، ایسا کپنے کیا؟ او، کاہ نہیں کپنے، اس نال لوگ کپنے۔ تسی کیا آخنے؟ اسی آخنے دراٹی۔ دراٹی۔ چاچا بھی مارے زمینداری کرنے ہیں۔ ہاں، دراٹی یہ کاہ کپنے، کہاڑی یہ لوگ کپنے۔ اس بروٹیاں وچ کیڑی برادری نے لوگ رہنے؟ دو برادریاں سر۔ دو برادری؟ راجپوت برادری، چودھری برادری۔ چودھری برادری۔ تے کیڑی برادری ہیوی ہے جنہاں نی مطلب تعداد زیادہ ہے؟ راجہ برادری زیادہ ہی ہے۔ چودھری نے نیرا ہی نہیں اچھا دتا تساں؟ نہیں، آئے تھوڑے۔ تھوڑے؟ نہیں، اوہ باہروں آئے نے کوئی، یہ مقامی بندے 200، 400، 600 سال تو پہلے۔ ٹھیک ہے۔ اوہ پھر باہر کوئی آئے لیٹ، بعد جیسے تھوڑی بعد۔ مین کہ اس علاقے جڑا بسایا، اوہ راجیاں بسایا ہے۔ آ، میں شاید کافی عرصے تو، میں نہیں بسایا سی، جڑے کہ مقامی پہلے ہویا سی۔ اچھا، باقی اس علاقے اساں وزٹ چیک کیتا ہے، کوئی اتھا کوئی پرانی چیز، کوئی تاریخی چیز، کوئی؟ پرانی چیز اتھا کوئی نہیں، کیونکہ پہاڑی علاقہ ہے۔ ٹھیک ہے۔ پہاڑی علاقے کو خاص چیز ہے۔ اساں ایہ بن نظر آیا کہ کس؟ نہیں، کس تو ایسا چرشے ہی ہے نا، چاروں طرف۔ اتھا ایک کھوہ بھی نظر اساں آیا۔ آ، اوہ کھوہ نظر آیا، جڑی بروٹیاں نے، ٹھیک۔ اس نے چاروں طرفوں جڑا نا کس ہے۔ صحیح۔ انہاں کساں پانی آ۔ یہ ذخیرہ ہے مطلب، ہاں جی، یہ سینٹر وچ رہنا۔ ادھر مار جانے تے کسا پانی پی گئے نے، ادھر مار جانے تے پانی آ پی گئے نے، ادھر کسا، ادھر کسا۔ جی، تساں چیک کیتا جی وزٹ بروٹیاں نا، تو باقی ہن تکنے آں اگے جیڑا کوئی علاقہ آیا، تساں کی او چیک کرانے، تو اج نی ویڈیو ساں کی لگسی ہے بڑی سوہنی۔ اگے ہور کوئی اساں کی چاچا تایا پاپا لبھی جان، تو اس نال ساں نی ملاقات کرو۔ اساں بروٹیاں علاقے نا وزٹ چیک کری رہے سو، اس ویلے اساں موجود ہاں جی بروٹیاں نا مین جا قبرستان ہے، اس وچ موجود ہاں۔ تو اس قبرستان نی تساں اگر چیک کرو تو اس قبرستان نی کافی جیڑا ہے، اس قبرستان نی دیکھ بھال کیتی جائی رہی ہے۔ سارا جا قبرستان ہے نا، او صاف ستھرا۔ اس بعد تساں نوٹ کرو تو اس قبرستان وچ پودے وغیرہ بھی لائے گئے خوبصورتی نے طور پر۔ اس قبرستان اساں اے بھی چیک کیتا ہے، اس قبرستان وچ کافی پرانیاں قبراں بھی ہیاں، اور 1920 نیاں قبراں ہیاں اور 1947 نیاں، مطلب ہے کہ پاکستان بننے سے پہلے نا یہ قبرستان ہے نا، اے اس ویلے نا ہے۔ تو باقی اس قبر چ جڑے مرد عورتاں دفن ہیں، اللہ تعالیٰ انہاں نی مغفرت فرمائے اور جنت چ اعلیٰ سو اعلیٰ مقام انہاں کی عطا فرمائے۔ تو باقی جڑے اس بروٹیاں سوں تعلق رکھنے ساڑے بھیناں بھرا جس طرح اس ویڈیو کی تکسن تو اپنے پیاریاں کی قبراں تکسن، انہاں کی اپنے پیاریاں نی یاد آئی جاسی۔ تو باقی ہن ساں کی جلنے آں، باقی جگہ اگے علاقہ رہی گیا بروٹیاں نا، اسے چیک کرانا۔ جی مہاڑے دوستو، تساں پورا بروٹیاں نے علاقے نا وزٹ چیک کیتا، یقیناً تساں اج نی فوٹیج پسند کیتی ہوسی، پر میں آخنا اس جگہ اچھی نا تاں بس ہوئی گئی ہے۔ میں آخنا اتھے ہی بندہ رہا، کوئی ہور جائے نا، بہت ہی خوبصورت علاقہ ہے۔ سو تک جی مین روڈ سی ہے بروٹیاں نی، تو اس تو اگے جا بروٹیاں نا علاقہ ختم ہوئی گیا۔ تو باقی یہ اساں ویو بڑا ہی سوہنا لگا، جدھر جدھر ساں تکسو جی ہر طرف تساں کی سبزہ ہی سبزہ نظر اچھسی ہے جی، پھلائیاں نا جنگل۔ میں اتھا بالن ساں کی کھلا لبھسی ہے، تے جے کوئی ہنڈی شنڈی کوئی ٹھڈی ہوئی جانی ہے، اتھا اچھو، بالن شالن اتھوں بھنو تے گھر کھویا، تے باقی تے اتھا پرانیاں یاداں ساں کی پتہ ہی ہے۔ ظاہر ہے اتھا ہونے سن، گیس تاں ہونے کون سن، لوگ اچھے ہونے سن بالن شالن بھننے واسطے انہاں کسیاں نالیاں وچ۔ ظاہر ہے ہونا سی سادہ دور، تے سادے دور اس وچ پتہ ہی ہے گیس کتھا ہونا سی۔ تے باقی آج ساں فوٹیج پسند کیتی ہوسی ہے، تے تساں نی خدمت وچ اساں اسے طرح نئی نئی جگہ کنی تے اور خوبصورت خوبصورت علاقے اور خوبصورت خوبصورت گاؤں کنی تے حاضر ہونے ساں۔ تب تک دیو اجازت، فی امان اللہ۔